Видза олан, эфирын «Вочакыв» уджтас. Талун миян студияын Национальнӧй библиотекаысь краеведческӧй юкӧнӧн веськӧдлысь Анна Коснырева. Бур лун, Анна. Видза оланныд, Александр, видза оланныд, телевизор видзӧдысьяс. Да, но тэнӧ позьӧ корлыны зэв частӧ, сы вӧсна мый буретш библиотекаясын ӧні олӧмыс пуӧ, да, и сэн век мыйкӧ, кутшӧмкӧ выльтор. Да, ми тӧдам, мый библиотекалӧн, дерт, медся ыджыд могыс сійӧ видзны небӧгъяс. Вот. И, наверно, ӧні могыс ёна на унджык, шуам, да. Вот висьтав, правильно шуам, мый видзны небӧгъяс медводдза мог? Да, збыль, Александр, сідзи, медшӧр могыс, медыджыд могыс — тайӧ видзны да чукӧртны небӧгъяссӧ, да. Ага. И медыджыд доныс, наверно, библиотекалӧн сыын, мый ми краеведческӧй небӧгъяс ёна дӧзьӧритам, видзам. Но видзам, кыдзи ми найӧс, дерт жӧ, эмӧсь правилӧяс, кутшӧм ногӧн найӧс колӧ видзны. Сёрнитны кӧ краеведческӧй юкӧн йылысь, небӧгъяс миян пуктам ми своднӧй краеведческӧй каталогӧ. Ну, рочӧн проект нимъяссӧ шуала, сы вӧсна мый лыддьысьысьяс тӧдӧны нин найӧс тайӧ нимъяснас, да? Ӧтувъя краеведческӧй каталог, кытчӧ пырӧма став небӧгыс, газет, журнал, электроннӧй изданиеяс. И, шуам, корсьны кӧ мӧданныд, сэтысь позьӧ зэв кокниа аддзыны сійӧ либӧ мӧд небӧг. Каталогсӧ кысь позьӧ, колӧ пырны? Сійӧс позьӧ аддзыны миян сайт вылысь, да, позьӧ пырны, позьӧ просто электроннӧй ресурс восьтыны, да, интернет, и сэтчӧ гижны «Сводный краеведческий каталог», да. Ага. А сэтчӧ шыӧдчӧ миян библиотекалӧн сайт вылӧ. Ага. Сэсся эм миян национальная электронная библиотека. Сэні тоже пуктӧмаӧсь коллекцияясын издание, журналъяс, редкӧй фонд миян, кодъясӧс ми ёна видзам, дӧзьӧритам, шуам, тайӧ важ небӧгъяс, да. Наверно, позьӧ шуны, мый зӧлӧтаӧсь, донаджык тайӧ небӧгъясыс. Ну да. Вот. Но и, дерт жӧ, чукӧртны, видзны — тайӧ ӧти мог. А колӧ ведь найӧс кыдзкӧ лыддьысьысьяслы петкӧдлыны. Мед найӧ локтасны, мед найӧ лыддьысясны, мед найӧ колана ногӧн аддзасны тайӧ небӧгъяссӧ. И та могысь миян библиотекаын вӧчӧ уна проект, уна мероприятие, да, паныдасьлӧмъяс лыддьысьысьяскӧд, ну, и сідз водзӧ. Ага. Сёрнитны кӧ Да, да, да. Ме просто, телевизор видзӧдысьяс видзӧдӧны, тэ вӧлі, да, и киас кута. Киас кута небӧг, да. Колӧ нин шуны та йылысь, да, сы вӧсна мый терпениеыс вошны кутіс. Вай заводитам тасянь. «Коми про 100». «Коми про 100», да. Тайӧ миян выль петас. Тайӧс ми йӧзӧдім республикалӧн юбилей кежлӧ. Да, да, быдӧн тӧданныд, мый ми таво 100 во пасъям. Мый жӧ тайӧ татшӧмыс? Тайӧ миян издательскӧй проект, тайӧ миян чукӧртім кроссвордъяс. Но кроссвордъяс кындзи, тайӧ небӧгас миян чукӧртӧмаӧсь и творческӧй уджъяс. Да, творческӧй заданиеяс. Тайӧ небӧгас пыртӧма 10 юкӧн, 10 раздел республика йылысь. Давай, Анна, ме кута листавны, а тэ сёрнит. Да, 10 юкӧн йылысь. Да, 10 юкӧн йылысь. Вот, шуам, медводдзасӧ ми восьтім «История Коми края», да, Коми крайлӧн история йылысь. Тані эмӧсь кроссвордъяс, но ті аддзанныд, мый рӧмӧн вот неуна пасйыштӧма улысас республика йылысь неыджыд юӧръяс, да? Сэсся нин то вот ті петкӧдланныд, мый тані эмӧсь творческӧй заданиеяс. Колӧ шуны, мый тайӧ небӧгнас вермасны уджавны и школаын велӧдысьяс, и челядькӧд, ичӧт кагаяскӧд уджалысьяс детсадъясын, да? Тайӧ сэтшӧм творческӧй материал, творческӧй заданиеяс, код вылын позьӧ тэчны ассьыд уджтӧ. Ті асьныд юртӧ песанныд, да? Юртӧ песам асьным, да, тайӧ небӧгсӧ миян дасьтісны миян отделын нывъяс, сэсся маркетингын уджалысьяс, художникъяс, кодъяс серпасалісны татшӧм мичаӧн, мед вӧлі. Но и уна удж пуктӧма, дерт жӧ, отделлӧн, медым материалсӧ корсьны. Сьӧкыд ведь, шуам, просто сідз юалӧмтӧ пуктыны, да? Небӧгсӧ колӧ медводз аддзыны, а сэсся нин тэчны. Но просто артмӧ, мый ті не сӧмын чукӧртанныд да видзанныд небӧгъяс, асьныд небӧгъяссӧ лэдзанныд. Да, асьным небӧгъястӧ ми лэдзам, збыль. Миян быд во эм издательскӧй проектъяс, да. Быд вося тайӧ миян «Литература Республики Коми», «Летопись Республики Коми», «Календарь знаменательных и памятных дат» небӧгъяс. Вот, шуам, бӧръясӧ кодӧс ме шуи, календарь йылысь, сійӧс быдӧн тӧдӧны республика пасьтала. Сы вӧсна мый ми тайӧс вӧчам уджалысьяслы, кодъяс ассьыныс планъяссӧ тэчӧны. Вот ӧні октябрь кежлӧ миян лоӧ нин дась 2022-ӧд во вылӧ тайӧ календарьыс. Медым ассьыд плантӧ, сэтчӧ ми пыртам юбилейнӧй датаяс, пыртам и не сӧмын йӧзлысь, гижысьяслысь, но и библиотекаяслысь, учреждениеяслысь. И зэв кокни сійӧс босьтны и тэчны ассьыд уджалан план. Ӧні кымын морт уджалӧ тэнад отделын? А талунъя лун кежлӧ миян отделын уджалӧ ӧкмыс морт. Ӧкмыс морт, но колӧ шуны, мый кык мортыс тавосянь миян, 2021-ӧд восянь, миян дорӧ йитісны финно-угорскӧй сектор. Ми ещӧ и финно-угорскӧй литература сӧвмӧдам, паськӧдам, но и уджъяс тэчам. Но уджыс уна, да? И локтӧны, ме гӧгӧрвоа, мый ӧкмыс мортыс, да, быдӧнлӧн аслас, гашкӧ, уджыс, ме ог тӧд. Эм сэні кутшӧмкӧ йӧз, кодъяс сибыдджыкӧсь ли мый ли, кодъяс кужӧны сёрнитны йӧзкӧд. Ӧні тіян дорӧ локтӧны йӧз сэтчӧ. Но библиотекаръяслы, наверно, быть колӧ лоны сибыдӧн, сы вӧсна мый читатель тшӧкыда локтӧ, эмӧсь сэтшӧм йӧз, кодъяс лыддьысьысьяс, и шуӧны: меным колӧ лӧз небӧг, сэн гижӧма сійӧтӧ. Но колӧ мортсӧ ведь сёрнитӧдны, медым гӧгӧрвоны, мыйджык сылы колӧ и мыйӧн сылы ми вермам отсавны. А паныдасьӧмъяс? Эм-ӧ, волӧны кутшӧмкӧ группаяс, ме ог тӧд. Паныдасьӧмъяс, позьӧ шуны, мый паныдасьӧмъясыс миян сійӧ олӧмыс, да. Дерт, пандемия миянӧс неуна падмӧдыштіс, паныдасям ми ӧні ог асланым территория вылын, ог асланым библиотекаын, сы вӧсна мый миян ещӧ мунӧ ремонт. Паныдасям ми культура учреждениеяслӧн залъясын. Шуам, неважӧн на миян вӧлі презентация «Рассказы об истории Коми края», да, Ольга Евтихеевна вӧлі лэдзӧма, сійӧс ми презентуйтам. То есть ми презентуйтам и чукӧртам йӧзӧс, медым петкӧдлыны выль небӧгъяс, да, кодъяс петӧны республикаын. Ӧні ми, шуам, паныдасьӧмсӧ дасьтам сентябрь 23-ӧд лунӧ, Иван Ильич Белыхлы тырӧ 75 во, и ми тайӧ лунсӧ дерт жӧ пасъям, чукӧртам литературнӧй музейын рыт, ёртъяс, рӧдвужыс локтасны. И колӧ шуны, мый миян мероприятиеясыс дасьтысьӧны ӧтув и библиотекаяскӧд, ог сӧмын куш ми, но и культура учреждениеяс, библиотекаяс миян дорӧ волӧны. Но, шуам, сійӧ жӧ электроннӧй каталог, да, ті вӧчанныд, буракӧ, чукӧрӧн сійӧ? Да, сійӧ миян вӧчӧ чукӧрӧн, быд район сэтчӧ пыртӧ ассьыс небӧгъяс, и тайӧ корпоративнӧй проект. Гӧгӧрвоа, Анна. Вот ме мыйла сёрнита сы йылысь, мый йӧз локтӧны, да, сэні не сӧмын лыддьысьны ли мый ли, сёрнитны, да, тіян ещӧ и ворсӧмъяс эмӧсь, да. И вот мый та татшӧмыс, ме видзӧдла, шкатулка сулалӧ сійӧ. Да, тайӧс, дерт, интереснӧ петкӧдлыны, медым уджалны лыддьысьысьяскӧд. Да, вай ме кута петкӧдлыны. Тайӧ проектыс шусьӧ «Кык мык». «Кык мык», ага. Да, «Кык мык» проектыс шусьӧ. Тайӧ миян таво вӧлі проект ӧтув искусствояс колледжын студенткалӧн, да? Ага. Медым ведь миянлы мунны мероприятиеӧн, колӧ небӧгъяссӧ петкӧдлыны, колӧ мыйӧнкӧ и интересуйтны лыддьысьысьтӧ, да? А торйӧн нин, если кӧ ми петам челядь дорӧ. Да, да, да. А тайӧ «Кык мык» сэтшӧм ворсӧм, карточкаясӧн ворсӧм, тані пемӧсъяс, Коми Республикаын олысь быдмӧг, пемӧсъяс. И тайӧ, ну, ворсӧмсӧ ті верманныд лыддьыны правилӧясысь. И тайӧ ми аслыс ногӧн тӧдмӧдам, ӧти-кӧ, коми кывйӧн. Ага. Мӧд-кӧ, тайӧ ворсӧмнас ми вермам асланым небӧгъяс дорӧ заинтересуйтны. Да, да, да. Да. И, ну, ассьыным уджсӧ тэчны, позьӧ шуны. Ага. А, да. Зэв бур, мый артмис миян таво сэтшӧм вот уджыс, искусствояс колледжысь миян вылӧ петісны, а ми на вылӧ, и вот ӧтувъя проектын тайӧ миян «Кык мыкыс» и тэчсис. Бур. Так, но мый, петкӧдлыны кӧ заводитім, нӧшта. Ме некор ог тшӧкты йӧзсӧ босьтны телефон студияӧ, сы вӧсна мый верма звонитны, да? Но тэныд сійӧ позянлунсӧ позьӧ, да. Менсьыд, да. Вай телефонтӧ петкӧдлы. Да. Ошйысьышт айфоннад. О, телефонӧн, гашкӧ, ошйысьныс нинӧм, а вот миян эм ошйысянторйыс, тайӧ 2019-ӧд воын петаліс проект «Театральный привет», да, «Театральная республика», ас ногӧн кӧ ми шуам. Татчӧ пырисны открыткаяс, да, вот тані ті аддзанныд чукӧр открыткаяс, и тані миян юӧр артистъяс йылысь. Но ті шуанныд, мый сэтшӧмыс татӧн, да? Тані фотография, юӧр, тані, шуам, кутшӧм спектакльясын, вот, шуам, Светлана Малькова, артистка, ворсліс, но аддзанныд, татӧн серпас ултас эм быттьӧ чутъяс. Да, да, да. Колӧ качайтны телефонын «Театральная республика» приложение. Приложение. Вайӧданныд тайӧ серпас вылас, да, фотография вылас, и тіян открыткаад ловзьӧ, артистка заводитӧ сёрнитны. Сійӧ либӧ приветствуйтӧ, либӧ интереснӧй тор висьталӧ. Но вот пыралӧй асьныд и видзӧдлӧй, да? Кыдз приложение скачайтны? А позьӧ миян сайт вылысь босьтны. Ага. Оз кӧ кут артмыны, век звонитӧй отделӧ, ми тіянлы отсалам. Ага. А, ну, позьӧ тадзи, да? Да, да. То есть технологияяс, кыдз шуасны? Да, технологияяс мунӧны водзӧ, и библиотекаяс сійӧ технологияяскӧд тӧдмасьӧны и пыртӧны асланыс уджӧ. Кутшӧмкӧ ещӧ интереснӧй? Да, ещӧ миян нӧшта ӧти проект, «Театральная республика» кӧ миян петаліс 2019-ӧд воын, тайӧ миян «Лыд да пас» проект. Бара мен ковмас петкӧдлыны, гашкӧ, да. Ага, «Лыд да пас» проект. Тайӧ бара проектыс кар-районъяс йылысь. Быд кар-район йылысь босьтӧма аслыспӧлӧслунсӧ, да, вот картинка вылас петкӧдлӧма, серпасалӧма. Но и мышкас ті аддзанныд пасъяс, да? Да, да, да. Кутшӧм ыдждаыс районыслӧн, кымын йӧз сэні олӧны, карсянь ылнаыс, но Сыктывкарсянь, да? И тайӧс юкам, шуам, ворсысьяс вылӧ, и тӧдмасям. Районъясӧ тэчан, шуам, задание сетан. Карыслӧн йӧз лыд серттиыс, да? И татшӧм ногӧн ненавязчивӧ, аслыспӧлӧса ми тӧдмӧдам районъяскӧд. Да, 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 да. Да? Ну и дерт жӧ, бара жӧ, он кӧ тӧд, библиотекалӧн век эмӧсь небӧгъяс, восьтыны да позьӧ лыддьыны. Да, интереснӧй тор, конечно. Значит, тіян, кыдз шуасны, пыр колӧ мыйкӧ тіян генерируйтны, кутшӧмкӧ идеяяс. Медым век выльтор мыччӧдлыны. Да, медым лыддьысьысь локтіс библиотекаӧ, вед век ті вед асьныд мунанныд, да, выль платтьӧ ньӧбны или выль костюм ньӧбны, всё равно выльторла, да. Сідзжӧ и миян библиотекаяслӧн уджыс сідзи тэчӧма, век мыйкӧ колӧ интереснӧй тор петкӧдлыны. Колӧ шуны нӧшта, мый 2021-ӧд во, ой, 2021-ӧд во 100 во республикалы. Миян таво нӧшта ӧти проект, электроннӧй проект, кодӧс ми вӧчам на, да, во помӧдзыс ми сійӧс презентуйтам асланым библиотекаын. Мый тайӧ, кутшӧм нимыс? Тайӧ нимыс сылӧн «Мы из Коми», да, «Ми Комиысь». Мый тайӧ татшӧмыс? Тані тӧдчана йӧз. Йӧз йылысь электроннӧй ресурс. Вот, шуам, Елена Васильевна Габова, да, сійӧс ставыс тӧдӧны, сійӧ нималӧ Россия пасьтала, сійӧс ми тӧдам. А эмӧсь йӧз, кодъяс нималісны Россия пасьтала, но ми найӧ нимъяссӧ огӧ тӧдӧй либӧ вунӧдім. Гӧгӧрвоа, Анна. И вот ми тӧдмалім, мый сэтшӧм тайӧ йӧз, кодъяс мыйкӧ ыджыд тор вӧчисны олӧмас, а ми тайӧ ог на тӧдӧй, ми вермам пырны тіян ресурсъяс вылӧ и сійӧс ставсӧ аддзыны. Аттьӧ, Анна, мый волін миян студияӧ, миян дженьыд кадыс, а тіян уджыс уна, и сы вӧсна, дерт, ми ставсӧ ог вермӧй висьтавны. Но ме рад, мый тэ волін миян студияӧ, ми нӧшта ӧтчыдысь йӧзлы кӧсъя висьтавны, миян видзӧдысьяслы, мый не сӧмын телевизор, да, колӧ библиотека ветлыны, колӧ лыддьысьны, колӧ сайтъяс вылӧ пырны, полезнӧй сайтъяс вылӧ. Сы вӧсна мый зэв уна тор вӧчсьӧ сэні. Но а нӧшта кӧсъя шуны, мый талун миян студияын вӧлі Национальнӧй библиотекаысь краеведческӧй юкӧнӧн веськӧдлысь Анна Коснырева. Став бурсӧ.